Isor ga narba doyung anya abiung nge nulu lega baka, hoga mega gring ai lachi nge nuluam chenyum nika. Silo Easter ga ake din diobar nge. Nguluam asak-asak nampia luke koi Isor gyodo, huku nampia lo diobar ga darak tugung pui nge kam aku gune pa. Diobar ga gamla agar si Isor ga gamcharam ngulam katam do, hoga chinglak mudo be saka kum do. Ham darak nangkyo upuk aku be loki chiri sanggulo yigung be yiksik mudo be nguluam saka kum do, kujo. Koi Isor ga gamle sam ngulu tenya lajo, ham narak lajo, hoga atusu sanggulo ham rirap lajo. Silo ga kutak gamgung nge sipa, cho ga agar, kulu atuk lo Kristen nyi rido be Jew ga ridung rije am riming ga la Kristen sang ne. Ham darak hulu dara be Jew riching rikiam rima jekam Kristen rimu do be gyorap paku ne. Kasing ga agar, Jerusalem aku, he, sarso Jerusalem ga al le lo gyodi pri gyotam do. Darak tugung gamle agar, ajing bu tunglungam Jisu dingri do, he, nyagam nyitu aku guba darak huluam Abu Isor kanam lek tarine. Silo ga kasing ga agar so, darak John ga nyigri kanam ga le lo gyotam do. Nyodi koi au gulo John nyi angga pane, ho, Isor ga agya luka darak Jerusalem nyi ipok dabe me ka pane. Huku legbe Isor ga koi kangam yunam lo nge done. Huku ga hungba tara nge kore kima be pagla leter nam langchar aing rine. Huku legbe au chikjar aku done. Hoga chikjar ga bariam char lo tugu ariape done. Huku tugu lo Isor ga gumtang 12 gu re nya ne, bulu ga alak lo Israel ga nyibu nyilung 12 amingam hekpe pe ne. Jisu ga sigam hoga terkur la sangam le lo John ga nyigri kanam si ngulam gyotam do. Niti nyilung halung aku gungap yergap pa. Hoga Isor ga sakakum jinyu namsam narak dobe nyi malangam nyik hajira la al hato hebe gyodo. Silo ga darak tugung gamle si darak John goluke napa ne. Atusu ajing bu tunglungam Jisu gyone. Muam anya abiu bu nyi aku he mu ga gyonamam tarak tari. Ho mu ga abu muam anya abiu tari. Ho ga bunyu e mu gulo hat tari. Ho ga mu lega namlo po tari ne. Ko Isor ga gamcharam tarak laila huku aulo ridung rije rinam he pa ajing bu ga kaching nge. Hiye jekam Jisu ga ajing bu rinang bu aku he changam yanu dobe riki pane. Chingnyuk chinglak dobe tala nyonyi ri dobe ri pane. Hoga muga kanam bingki ngam tarak dobe ri pane. Buluam Jisu gyone, nuluam ngo ag gamchar gyo tampane. Hebe ma bede, abu ga darak hulu jipuk tarine, he nuluam gamchar kiam tamsar tarine. Hoga nuluam he manggap mu tarine. Ajing bu ga bon lo ngulu kanam he Jisu ga bingku be darak hulung he tamsar tarine. Hebe gyonam he hajik rium pakune. Jisu ga agam lo ke lingbu gamchar ham atuk cholo ajing bu tunglung nge chingmane. Jisu ga tamsar nam ham bulu mongak penya ne. Hebe ma bede Pentecost kokang lo koi lebo yagu ne bulu chinglak pakune. Ho Jisu ga tamsar nam he hebe jak ajing bu tunglung nge tamsar sartang rap pakune. Gyo tar gyonya lo bulam sarso jigarine hebe Jisu gyo pane. Bulu legbe narba doyung kimu dobe sarso ngam me tupak jipane. Huku sarso ham hinyi aku kam narik nyuram. Gangda ge jinam aing be sarso ngam Jisu jimane. Si anyo artak gube roko pa. Hebe ma bede Jisu ge jinam sarso he sanggu nyuru lola sigam sama lokam doki tarine. Suku sarso sam huku nyi ham jipane hiye Jisu nyi mangjeng pa. Mega gamcharam saktam pa, hoga mega dingri nam ho mangging apa pa. Garnam, pilo Jisu Kristo nga, sarso gela, hingpu ga agung lingku nga no pa, suku gangda ga busu iya ngamla, mangdek busu lo ngulu harbing pe pa, ngulu ga hapuk sola dumpo so, sarso jilek to beka, ngam naga gelum gair la sonam aulo saktam kimu dobe, ngam gring ai lachi tobeka. Naga dingri nam aulo mangging mudobe. Hoga sanggu nyuru lo sarso malo sangmu tobeka. Amen.